Hiba ihsa müpü thümnung whole department hütsüro ihsa pekya kikyo minute münga thüre khangla tsü müke tsü. Hütsüeko minute münga thüre ihsa hila thangki dana khüdu kyanung hütsü whole department sasa mütsiko khala ihsa hila shibung zayingnü pekya mülichonü ihsa tsü hila pamung nü ko khala ya department khüdi hütsüro mukung tikir ni tikiko whole hitsü khüdi tikir yaro apüm mütsiko hila pamsohnung nührü pamtisü kihchire. Jiring tsü chonü bakhangla azabanü zichichi lila pekya mülipinü hütsünü amüinü Tsingrangba ninglanü nührü khyang jiring müchacheba nührünü hütsüsü hütsüri mükünyang mütsa sünüre. Hila azirü sa chunglile, hila azarü sa chunglile, hila amütherü sa chunglile, hila hütsüri kata inü müyo itinü I have seen. Ede ngukhangko, hiri tsü hütsüri thsanung thsa, hiri tsü hitanung thsa ba, nyitsarüti tinü mükang la lode, nyitsarü tsüroi, amütherü, asithsarü, politician, nührü püm tsünü sü ngukhangko, nührü püm ning müdang yesala, inü müyo ite, hiri le hita koko, ngukhang beko, hütsünü with that context, inü Tsingrangba kikyo, azingta chola tu chanü liro, hütsü tu ihsa te yonung. Ihsa lasih la, inü shomang sü yoko. Khode Tsingrangba yu chode, hili khyang rung yoro tsaya, ya pila personally choya le kha. Tsingrangba nü choda ya le tsaya. Ihsa sü mümüdhe la nü, ade dachi la, ade tikir chai ku, ade dachi sü sü mümüdhe. Ta Tsingrangba yu, nü cha pichu kangla tsü Tsingrangba nü chodaraba. Hütsüeko nührünü, Tsingrangba yu tsü, hütsüroi nü tu, anü zenü, hütsüroi kihcho kangla, amüwanung nüba, mücho müchide, inü hütsüroi, nührü mümüdhechoba mah, amüdherü chungyola iyare, hütsüeko nührü müdheba tu, ta Tsingrangba yu hila, müdhecho la inü thali la jingkeba thala amüwanung, oma, ta Tsingrangba yu tsü jingke thangtsi kangla, thali ajingke rümüli kangla, hütsü tsü phamüling tsare. Hütsünü, ila ajingke sünung rochoba. Nührü jingyaba tsü thalinü, mücha adela athama kangsohbe thali jingke sünungba. Ila lakhe chinung rochoba nile. Hütsüeko nührünü, Abüdongba Tsingrangba yu tsü, hütsü hala with the spirit, anü nü tun hütsüroi, nyi kangla Tsingrangba jingkesü amüwanung, ko hütsüroi, chomüchire. Shinyang ihsa, Tsingrangba yu, choche nü liba tsü, Tsingrangba tenü, ashu tatsi, tsü yo Tsingrangba yu, pekya kikyo ihsa te changta nyore. Khode, akhudiba Corinthian shiti, First Corinthians chapter 4 verse 6, inü hita ihsa apüm ninglang kire. Advises against going beyond what is written in the scripture, promoting humility and unity in the church. Hiba hilanü cheke nü, pekya kikyo ihsa te shangdanung. Do not go beyond what is written. Tu hütsüroi chonü liro, tu Tsingrangba yula, hila chanü liro, hütsülanü te shusa explain sa ta tsü. Ama, tu Tsingrangba yulanü, hilile eko yorünü, hütsülanü extract sa ta tsü. Hütsülanü te se nü lanung liche ko ta to. Ta Tsingrangba yu tu liro, hütsüba aichinü tu. Let us fit. Hiba Tsingrangba yula tu chanü liro, hütsünü tu ihsa te müsong. Eko hila, ihsa te chenyang hiba yunanü changdan. Hütsüeko, the emphasis hiba Tsingrangba yu, akhudiba Corinthian shiti khüdu, hütsüroi, maya ko hütsüroi, tharola chanü liba tsü, hütsüroi, hiba hi Tsingrangba yula, ihsa te yoyoba tsü, teaching and practices. Hiba ihsanü tsiyuba, ko ihsanü nguchiba, hiri tsü well, hütsüroi groaning thsanungba, hiba hi tsü mislead müthsanungba, Tsingrangba yu hi nührünü yuchiba hi tsü, do not mislead, nührü yuchiko, hütsünü arakhilanü thali ta chomüchi. Tu hütsüroi pastor nü chunko, tu hütsüroi women pastor nü chunko, tu hütsüroi sürü mungkun dikirü nü chunko, hütsüba tu tsü birutat, hütsüba tu tsü nü nyicho, mütsü nü nyicho kangla, nü, va parate yura tsü misleading thsanung. Hütsüeko Tsingrangba yulanü tu chanü nührünü, hütsü cha tu cheke nü, yonung tsü khata hungde. Ko hila ihsa te yore. Humility and unity within the church. Hiba ihsa khata la, akeda linung pekya la, there will be lots of hütsüroi achungcha ronung. Ihsa yutsirü khütala, hütsüroi mütse müla, ya, bideni ya tsao khanung-e, amülung la, mümüzah müki khangla, toktaba ro bere ko, changtaba ro bere ko, hütsüni hiri müli sünung nengdang, ihsa khütala, azikyah kangtaba tsü, linung khütang atong te lile. Hiba Paul ko Apollos azengtacho, akhudiba Korinth shiti müya, tharo la chana liba tsü, Paul ko Apollos nyena, ichi sütsa lenye, Abüdongba Tsingrangba tikehnung tu rocho-e. We are not for figuring ourselves. Ihrü hita le he, ko kusunungba mah. Ihrü mütesho sütsa cho tare khyang hütsüroi kusunungba mah. Chenya i pastor müwale, Tsingrangba yuchungba i chingya tsü kusunungba mah. Ta ihrü le Tsingrangba yusi tsare te. Mit ham tui, azikyah kangko, Tsingrangba yusi tsü mübürochoba. Ihrü tsü choba, ihsa na. Ade, ihsa hiri la sütsa na. Fashion show ti. Ba ihsa na lama chija likhala, atong na secular la ta kichire. Ane, kano, show. Ka ai to ka chiro no ki la tsü la cho la. Ka to munam chibo khala ma. Ka to chiro are yo tsa tsa da la cho la. Munam ko khala, bro munam ko chiro abi da tsare. Ta ihrü Tsingrangba tikehre la tsani da mare. Ihrü Tsingrangba tikehsünung, Tsingrangba ning mishanung ne, to witness. Abüdongba nengdang witness thsanung rocho-e. Ko ihrü nguchi zaza tue. Hütsüeko Paul ko Apollos, Paul na Apollos hibi chiba tsü. Ya nührü sü hita tsang na he, nührü sü hita nguchi na he, nührü nü tutu nguchi nye süla, hütsüroh-i mütse müla nü ta tsang, ta nye süla. Abüdongba chingin chona, azikyah kana, Abüdongba nengdang hütsüroh-i tikehba tsü. Nü nengse chenung müko khala, nü hütsüroh-i tsaba hütsü ye kano, i tsale shiki choro nye kano. Ase choro. Mazücho, Tsingrangba yu la la, mazücho hita mütsare. Tsingrangba hütsüroh-i la la, shutsa na yu mütsare. Tsingrangba de, seringi tsare na si kya paro, aya tsina ke. Hütsü Paul Apollos ne. Ichila, nührü kya atasa, khütu tu munu rocho-i ko khala, Paul ko Apollos ko yocho, ihsa ne ba azengtacho la ngure. Hütsüeko hichai na chakena, ihnü hütsüroh-i Tsingrangba yuchai. Ihsa te yoneba, beyond ko, the word beyond. Ihsa nyitsarü khala, süsa khala la müra chinye ma, oma. Süsa khala la müra chinye, the Christian the nyitsarü nye. Ashi kono kula la. Ihrü pastor this is a zako. Anye kano, ya pulpit sa chara no. Ta ko de kute cha tarana. Pite ne ya tsao kami. Shangraba. Ima yang la kyo chi bere ba ibu la na. Ima yang kung, ishara kung. Anye kano kyo chi ba ran dash ki shoya la. Kang tali ipe kung ye de na. Hütsüroh-i ima yang la la. La cho la. Kutsi la. Amati la. Kyo chi kang ko khala. Nanda ina. Nyitsarü khala la mapsa be ni le he. Hütsüeko hütsüri mütikehsünung nengdang. Abüdongba Tsingrangba hütsüri te linung nengdang. Te sa te shang la. Te sa te kutsi nung ta mütong na. Ta Tsingrangba yu la tu cha na liro. Hütsü cha tu chingkena. Abüdongba yu la nü hita kuching, hita tsang. Hili le he ba tu cha na liro. Hütsü cha yu lung lam la. Nena hütsüri. Liberate. The scholarly thinkers, book writers, intellectuals, sila nyitsarü kong linu kole. Nü yo intellectual tsü, nünü müyo nye sala, when you humble yourself, nünü nü yo mütheba, nünü nü yo chungba, nünü nü sithaba hütsü, Tsingrangba yu hütsüroh-i chang yo müchi khala. Nünü, ili scholar ko müyo nye, ili officer ko müyo nye, ili hütsüroh-i apitene i yu chungre, i müthe ko müyo nye, Tsingrangba nü nü timo sumo ko. Hütsü, ihsa ta, tsata ba tsatse. Paru, paru chang sa na, I'm sorry. Hütsü, azengtacho la chang ina tseri ro no. Hütsüeko, nü mütheba, nü sithaba, nü aliliba. Hütsü na paru te ta kyang ba. Abüdongba, Tsingrangba te, palang katina. Khürü la, ihrü pastor la, ihrü la hütsüri, rural la hütsüri, tsini, pastor tsare. Chinyai ba be kyasa. Ite nü wise people la kongino. Ite nü scholarly thinkers kongino. Ite nü intelligence. Ta hütsüri, thosera. Anye kanu ni noe. Ta, Tsingrangba yu la chang ni ba tsü. Abüdongba Tsingrangba yu la nü kode, akhudiba Corinthian shiti hütsüri. First Corinthians hütsüri 1 hütsüri akhi khüdu ayong thali tapu nü kila chang ni ba tsü. All the scripture says Tsingrangba yu a pamita yonü lile. I will destroy the wisdom of the wise. Atsa Tsingrangba-nü thosere hiri tsü changchanung, tsanyangchanung kuyo apa mah. Ta nünü Tsingrangba-nü nü khyang thochaba tsü tsü. Abinü nü sanyara, ihrü pastor sü nü te nü tsao tsaraba mah do. Ihrü pastor tenü nü ate khyungba tsaraba. Hütsüeko nü yo thoseba hütsü tsü Tsingrangba ninglanü aya. Abüdongba-nü i khyang thochire tsü, ihnü hikunü Tsingrangba yangki nengdang dikehrü khyang chase thsanung. Khürü la tunye, müchinü chang liba la, ihnü arüh khyang lanung thsanung. Hütsüla mübichiko khala, anye kanung pastor tenü shingka tanyaraba mah do. Shutsa la sü tuta, ta de la, anda la sü tuta nyaraba mah do de la. Pastor-nü sü anye kanung. Yeah, the pastor ko. Hütsü tsü atsa mah-o. Hütsü shutsa yinü tsü. Hütsüri tsanyangchanung roba Tsingrangba yula. Hütsüeko, abinü ayurü sü thsalenge. Abinü ayurü sü thsalenge. Abi nyange, shunye, ashinge, akinye. Pastor is pastor. Tsingrangba dikehrü mah. Tunüo hütsü nisa nü mah. Ihrü tsanyicho nü mah. Women pastor, mungko dikehrü khüti lü, ihrü tsanyicho nü mah. Ta Tsingrangba-nü chochecho ba. Tsingrangba-nü abi nengdang nguchinung lang khüdu hiba Tingsang Town Baptist Lithro la. Hiri pastor ti hiri, hiri women pastor ti hiri, hiri dikehrü la hiri. Tsingrangba dikehcho kya, hütsürü chere, hi nyitsarü lümchung mah, ta Tsingrangba lümchung lile, nyitsarü tunü lümre tanye. Ya, azo tsü hütsüla. Pastor kuchinung dikehrü. Mungko dikehrü. Achongko müyore. Nü yo lanung liba, nü amüdhe liba tsü, nü chang. Nü tirkya yo lanung chang. Atsa nü tsü mah tsüla, atsa lile. Tanya, chungpi ihsanü. Te kulang shangnung müküpre. Hütsünü, akhudiba Korinth nü shidi khüdu asangla. Therefore, as the scripture says, if you want to boast, boast only about the Lord. Nünü müla müshinye kangla, nünü zinye kangla, Tsingrangba ninglanü tu zing. Müla müshin Tsingrangba ninglanü tu. Ta shutsa lanü, shutsa müdhecho, nü khüdi sü yuchung rü tsanye, nü khüdi sü tsurü nü lanung zenge sala. Abüdongba ningla müyakhala. Hütsü changnung petsü. Hütsü longti yingyang tsü. Bekhyah khüdu la changnung e be longti yingyang. Ta sürünü. Azikyah kang Tsingrangba te. Tamki dana sürünü. Atsingya arüh longti müli yanü. Ta hütsüri nyitsarü nyümong khüdu nührü nangunü. Amüdherü kangnung. Amüdhelarü kangnung. Tsingrangba-nü arüh kukhi khyang hütsüroi. Tu arühnü lümnü liro. Abüdongba-nü tsü buwa changnung e. Tsingrangba-nü mülatse. Oltai. Shutsa lümba ko anü lümba tsü pai. Tarati. Yutsürü tsü ti. Hila langnürüti amüdherü tunü lile. Ihsa shutsa lümba tsü azingta chula pa kang bire. Hütsüeko ihsa lümba. Atongbi. Atore. Indasa. Atongbi lümre. Imagination. Ya, ta, mala sü lümshiye tü. Ni chua tu ni ta. Mütangki ta nang be. Ai, ni mu sü lümtingye tü. Ya, 24 hours lümtingba tsü, aku mü nguro ba mah tu. Tunüo, adelinü, lümtingyaba tsü, Tsingrangba müsa tu 24 hours lümting tsü, aku sü müngu, ipu sü susa. Ta khode, 24 hours mülümtingye sala, minute khüdu, second khüdu, bekhyah khüdu, lasih, pam Tsingrangba khyang khakushi chonü, Abüdongba ningtang. Ihnü, hi tsanyare Tsingrangba, nü lümchung tsü khüta. Akhode Abüdongba tiyornü, Abüdongba-nü, chungnü ruraba mah tu. Ya, ihnü achungpi iya tongla tikehko, pastor ministry thsako. Ate i müpachi ku kalame, i dikehyaba tsüla. Ihsa hütsüba lithro la. Senya asi kya kene yuzi sa ni shu. Iti kiri sili hara kima shu. What is true? Iti kiri. Iti kiba tsüla. Iri ate. Tsingrangba nü mei na. Miracle Tsingrangba nü mei na. Ko ila hütsüla zaba tu. Ai, ya tsoi. Tsingrangba nü ta de ta shi kanyare. Hütsüla ko khalang tu. Isu tsa na. I'm prepared. Ate inang te yaba. Hütsüla nü ko tu ko. Hütsüeko i vütila. Khüta pastor thsanung ro tsü, OTC lanü, 2016 la tangpo vüchoe. Akha rinü, anye kano chonenü vüchoe. Uko de, i hütsüla tikehcho. Ate ihrü pastor asüba sü chomo, nührü male, ha? Pastor sü chomo. Iyo iningsü abinü tsicho. Ikhinungsü abinü ikhisocho. Yo ministry sü abinü ihang chechwe. Ite yuanya yo nile. Ko i ate dachi, hütsüba yo lümnung nana, practically la nguchire. Ko Tsingrangba te tangki da nang tsate. Ko te inü lümro ate dachi Tsingrangba na. Kusi la ye, machung chaso. This is my testimony. Ihi matse mala nang te miyore. Ta Tsingrangba dikehba la, nyitsarü nü lümre. Ya matse mala dikehnung tsü, abi le tanung tsü, lümre majority nü. Ta Tsingrangba nü, pastor ti hiri, Tsingrangba nü, dikehre ti hiri, lümchung liko chare ko, inü hütsüla buku ta te dachi lümchare. Hütsüla buku khala, Tsingrangba nü, ikuti la, iya khala, anye, kano, mowa jebati, kinye makika. Yo nyima yo ka. Lümlong sa tsü la ba ko khala. Para kuramrü te lirü tsü. Hütsüri. Para hütsüri. Kuramrü. Shamrü te lirü tsü. Well prepared sa bere ba. Ade la kuwa si ka mo lam cheno. Papa te, imali hütsüri pam de la. Khat bi de sam tam be de cheno. Khat bi tsara ba da. Para ku bi te lirü tsü. Ama la samaya na. Shika lo kang bere ba. Shika na aya tsü la shakya nwa. Hütsü la le kya mo train sa chwe kang sa. Hütsü ko, hütsü ta ina hütsüri, Tsingrangba te tangki ta na. Aya, shata ke sona, a shata ke sona ko, ipu chang sa na sa. I have trained myself. Ko Tsingrangba na, chenya hütsüri, ikya, ya, I'm not the katam sa le ko mayore. Ta somehow, Abüdongba Tsingrangba ate ina cheba insa, itsa choma, Tsingrangba sa choma. Ko chenge si ati yuzi tu sare. Hütsüko yutsira tsü kuki dide ina yo nya ba tsü. Tsingrangba yu la nü tu, nü kuki nü che. Tsingrangba yu la nü kode nü kuki nü, amülung nü che kire nü. Achang tsü nü, ke ba tsü nü recognize han we. Ta nü Tsingrangba yu la nü müsu khala. Tsingrangba yo lümchung tsü, sana mümüthe no, ina mümüthe no. Tuno Tsingrangba lümchung ni che no, tsü kadam tsü le. Tsingrangba lümchung müthehnung tsü khütang tsale. Shutsa lümlong mümüdhere. Hütsüeko, nü kuhki la, nü tsuzarü nengdang nü lümrüba, nü yo kuhki nengdang lümrüba, amülung nengdang lümrüba, hütsüri apüm tsü nünü, Abüdongba Tsingrangba yo yu, Tsingrangba yu la tu chanü liro, hütsüla nünü, langnü nü dikeh müsukhangla. Chomünung la sa, müchomünung. Amütsa chonung la sa, aya. Chode hila, mütsanung. Yali biba. Mütsehnung mü, ba tsura bekhala, chu Tsingrangba yu la chanung le. Mümütse kang benung. Müthecho sa, mümüthecho ro kang benung. Ko hütsü anü, Tsingrangba anü du chare ko. Tsingrangba anü nü tu ihsa khyang, azikyah kang sore ko. Ta shutsa yo, hütsüro ihsa lanung ye, mütse müla. Nengse nengko. Parü peku shanung ko. Hütsü tu mükapre. Hütsüeko ihsa akang la. Hütsüri mütikeh sünung. Abüdongba Tsingrangba te tu. Linü hütsüri, nung khütang atong te ko. Hiba Tsingrangba yu la nüsi sa te, yo nü lile. Hütsüeko kode, azengtacho la kode ihsa nü. Ahi azengtacho Jeremiah taku, mükibo müyela chore nü. This is what the Lord says: Do not let the wise boast in their wisdom, or the powerful boast in their power, or the rich boast in their richness. Abüdongba Tsingrangba yu la nü, hita khütang tsitsa chanung lile, Tsingrangba apunü yochoba, nyitsarü hütsüroi, shutsa lanung nü, shutsa müthecho nü, hütsüroi Tsingrangba yu la chang, let the wise boast in their wisdom, or the powerful boast in the, hütsüroi, boast in their power, or the richest boast in their richness. But those who wish to boast should boast in this alone. Tsingrangba hütsüroi, hila, Jeremiah shitila yoba, that they truly know me and understand that I am the Lord who demonstrate unfailing love and who brings justice and righteousness to the earth, and that delights in these things. I, the Lord, have spoken. Ko, hiba Jeremiah shitila yonü lile. Nührünü müla müshinye khangla. Nührünü nührü ha hütsüroi. Lüpchola, achungrü tsanye khangla. Nührünü nührü thung hütsüba. Nührü ziba. Hütsüroi. Bana müdhe sünye khangla. Tsingrangba ko tsam. Tsingrangba ko müdhe. Nührü ziba. Nührü yuchungba. Nührü sitsa. Nührünü Tsingrangba müdhe khangla. Mümüdhe ko. Achang tsana. Limiram nü müdhe beno. Sharü müyarü te mütangchi ya, nyitsarü müla tangchidaba khe khenyare. Ba Tsingrangba yu la chang yu wa. Asi ya ka, Tsingrangba nü tingsü. Ko Tsingrangba yu la yonü le. Hütsüeko hiba nyangya, Abüdongba Tsingrangba yu la nisa te yonü ba tsü. Nü kang, i akang la, mütsehnung la, ko ronung le. Tanye, nünü hütsüri, nü mütseba hütsüri la. O, tisa, nünü mütseba, sitsaba hütsüri la nü. O, tisa, tüshucho nü. O, tisa, nü tikehra, nü tikehla ra, mungku tikehra. Tisa, ara hütsüri, pekulang shang, tamatan nü. Tsingrangba pekulang hütsüri, Tsingrangba si akanglang tsasoko, nü ku shang, ta tikeh nü. Tanye sala, nü yo nü tikeh, nü yo lümchung, nü kuki lümchung. Abüdongba, Tsingrangba te, Abüdongba, nü yo la chang nü choro. Ihrü kuki la, yazı tsatare, ihrü kuki la, langnare tsatare, achungra tsatare, scholarly thinker, book writers, la la Tsingrangba tsatare, Abüdongba kusaso. Tsingrangba la tikeh chang. Tsingrangba yu la nü tse. Shutsa nü kichicho, tu tikeh chingchora. Tu sü mütikeh nü. Hütsüko, Abüdongba Tsingrangba te yonü, ihsa kang, dikang amüwanung lile. Hütsüko, Paul nü, hütsüri, akübinü, akhudiba Korinthirü, müyatro, kibatsa, hütsüri ihnü hilanü, hütsüri, achangka ihnü ta, hütsüri, ziza nü yonü. Paul nü, hütsüri, ihsa te warn, Paul warns against, hütsüri, pride, favoritism, hiri nengdang, hütsüri, abinü, hütsüla chang lile. Tikehra pastor thsa lenye, women pastor thsa lenye, tikehra tikehla ritsa, Abüdongba Tsingrangba nü, ara pang tikehsohnung mütheso, müthecho ka. Tsingrangba yanglih la la, there is no clan, there is no family. Ya ini mung, ile ini, mali ma do Tsingrangba tikehba la la. Ko sire nü chinyang hütsü ta lüm yare nü, hiba be kya, i hiba Tingsang Town Baptist Lithro müchede. This is, hütsü Tsingrangba ni khyang yo suna, yo na ko yo chona, popo yore. Tsingrangba yanglih la la, there is no clan. Ya, tutu, ibu, ini, iyara, wa, itu. Male, hütsü. Azi na chona lushi kine male. Tsingrangba tikehra pastor, women pastor hiri. Majority nü mütsa khala. Pastor, women pastor za, pastor, women pastor za la, mission zero pere ko. Müyurü nguchi tsü. Pastor, women pastor nguchi mah. Hütsüko, ihsa müyurü thsaba tsü. Hütsüri aketa, ihsa nü akala nung, tangla la akala nungba. Ayo nung tangla la, nung la tsü ayo nungba. Ta Tsingrangba tikehba la la, khode ihsa nü hütsüri. Shutsa yo la nung la, lam pere nü la. Achang tsü nü, tsü nung enye, atsü yang do. Anye, kanung te khin nye, achung cha do, alongre do, nü shiki shoba do. Ate nü manye ya nye khamu la ta longre pere ba mah do. Nü ihsa nü shutsa nü tuni ko mah do. Tunüo ihsa nü shutsa nü nung la te hütsüri. Ihsa hütsüri amülung tsü nührü changla nü. Ate kanyang, aki kyo sha do. Nü shiki shoba. Hütsü do mütore. Hütsünü hiba nyang ya, Tingsang Town Baptist Lithro la, ihnü hütsüri thali thali yo nyore. Ihsa Tsingrangba tikehba, Tsingrangba tikehre hiri la, arüh la müi tanü, chomang tanü khütang tikeh nye sala, majority nü, hütsüri, Tsingrangba yu la yo chore, nührü hinü mütsa kang la, nührü hinü hütsüri arüh kata la. Atsang yang sa choro sono, ani kano high chance le. Hütsüko tsüri mütikehsohnung la. Abüdongba yu la nührü sü tsü nü. Tsingrangba yu la tu chang nü sü tsü nü. Uwarüti yu la, nührü uwarüti sü nü. Khürü hila, gyazada tsü püm ya nü. Khürü hila, lang nü papa ba ato püm ya nü. Nührü chinge sü tsali kang la, nyümong khüdu nührü tsuzarü chüro nü mara. Nührü chinge turüti hili nü Tsingrangba tsü la te kang la. Nührü tsuzarü ni kang la tsü le ko. Nührü tsuzarü teke, kano tsure, nührü khalang tsele ko. Ihnü le te hiba word of God sare. What you sow, so shall you reap. Nünye chinge tu ling ro hütsü tu kuno. Apa mah kuno. Hütsüko ihsa kang hi lite, nü au, nü ata tsü nü lite. Nü cho müinungba. Ko hütsü pastor müinungba. Women pastor müinungba. Nguchi chi chi shomang se de yo ba, arora kiri chiko. Nguchi chi chi ate la, ihsa nü ate, ako lang chingkurüti la, kasoti le, favor mütsa. Chingkurüti la, seral yo, thata nü re. Aching ate la, seral sa, thamba ko. Ate la, pastor ni, women pastor ni, tangchinungba ate la, kasoti sa sa, shang sa, kuba ko, seral yo be ka. Ate ching ate, atara shi baluba, aura shi baluba, sa, apa ni dama ho ate la. Kasoti tsü ate la pastor kang be ko. Kasoti tsü ate la women pastor kang be ko. Cheke shang tsü. Ko hütsü hiro nü amüdong atsa tsü atsa nyang tsü la kire. Hütsüko. Nünü atsü ba kasoti tsü ba ro ate la tata. Hiba nyang nyang la tsü mali chi be. Hiba nyang nyang ti nü ate la tsü ba. Lüm long di kang la. Ate la malichi nü tsürü ihsa akang tsü linung khütang adrong te lile. Ko hiba Tsingrangba yu la nü yore. Hütsüko hitarüla hita shitore, tunga ma. Atsa, ina ma, hina yo shonga ni choba. Atsa, ina yo te o. Chenyang ilung ya kino. Pino le imarono. Nührü sa atsü tu try yang chine imarono. No turning back, khat pisi no sa ta ko. Baba tela, ya, kara ni te yo ko shoma sa. Ashoma ide pila shari ya ba. Hey. Ila la, 35 minutes kare ba. 35 minutes tu yo no adela. Ni tsara adela, chikang la, adela, sa sa ma ja ta pamra ba. 35 minutes bora adela, sa sa ma ja tu yo ya no. Kata kata kunda kata sa ta le. Tuno kunda kata le yo ba sa, kare la ko lang ni chi ko ta sa la, na shi ko ta, kare la nung la ni nya ba le, oma. Movie la, Hindi movie la, kare ne starting thing ne, tu la pure starting yo picture charo ba, thing ya ma, oma. Aneng khinung ba, kare la neng khin ya ba, tang khin ya re, kare na za. Kare na alung la, tu no movie a, tu no alung la za, moral robber re, ha, jang sa na, tra pa ita, ha. Lakta ba, hütsü thengere. Ta kara la cha, ka last fight. Last fight hütsü tsü, sase sanung na. Khata lakta last fight thing ba le re. Cheke te yutsire te keto kuri asang re. Kara ati ke ni ye ba. Kara lung ma ni ye ba. Kara changka ni ye ba. Hütsüko. Ate ta shi la li, alung la tu cho ya, achangka ma cho. Tsada, amei na, nara na, rang cho na, mi chere last fight ro no achangka, tseko, nara na sa, nung ya pa chore, tapi yem ya te, ila mission ka tu ro li. Yang la ni, mission ka tu ro li. Yem ya kang la, ima chero no. Achang tsana tsü fitting tsü kang koi nila. Hiba la, ila CCTV cameras use masare. Mission khüdu yang la hiro ko. Ko atsü azala la tsü choche mano ba. Ko hütsü la nara ma te na tsü ta jep se na na na. Hütsüko. Ko de Tsingrangba yu ha lang ihsa nü yo zo ro, chenye Christian rüti, i kukhi nü ko i pastor la müsa ba ma. Ta i kukhi nü nü ko kukhi apüm chenye ta tsure, show off Christian. Ngusohpa yo Christian a tong li ma chenye ta. Ata za ngusohpa ko yo rana, shuza la na alia ka. Asa sa ina kapyo choro. Ina kapya zingda choma kiko ta ina, pekya tsinung sa, pekya, hazor ma kenung sa, ma kicho nara na king. Ako diba Korinto na khatu thare tuku ma kya tsala, tsi tsa, yo na lile. Hütsüeko, ihsa hütsüe, chenye te shang Christian te ti, yu tsi ya te la, ya, kangba kangbo. Karala te la, ashi bulung, dikong tsa, tsa po ashi tumoro sili po te la. Ihsa li to la la tsama ni noa. Ta karala tuma tike te cho. Karala past, ate la ira ro, ira la mazeko, ira sa zele. A chungla ate la, hütsüre. Tsingrangba cha tangki, tana golden jubilee, platinum jubilee keko, litro ti zang zang tsang nyang ba tong, lile sa sa tong litro ti la. Hütsüeko, hiri ma tsang nyang nung da, nari yu tsire ti nung lam sa ni ma do. Nari hiri, hütsüre pastor ni da palam ke ro tsi yu ba, kang tanya nya, kang ya re re, ro tsi yu ba tsa. Kate conserve sa sa ke ro nara tsa. Tu yo na sa ke ro nara tsa. Kate hütsüre pastor ni da nari kyang tsu ya ba, nari la si la hütsüre, kate hütsüre rang sa ke ro. Tu no, Tsingrangba yu nari te yo ba, Tsingrangba yu nari te tsi yu ba tsa, ma tsa so nung ni da ma tsi yu re. Ta Tsingrangba yu nari te tsi yu ba tsa. Abi lam chukla bi sono nita. Abi yocho nyi bi sono nita. Pastor tina, women pastor tina, tsingyure. Ko Tsingrangba yu la na, tsingyuba tsa nara matse mala bi sono nita, matsingyure. Tsingrangba yu la tsingyuba tsa na, hütsüre, amatsa nguchi sono nita, matsingyure. Ta Tsingrangba yu la tsingyuba tsa atsa nita. Cho, nara kuki ta tsa kangla, nara lili la lilong la. Tsingrangba yu la la, ta tsuro tu yoro, nara na yocho ni kang, ama wa sa tsala zele. La cho, hütsüre, ihsa na, hütsüre, Tsingrangba yu khata yuchiro, hütsüla tu zele ko, ihsa na le, ti ba Tsingrangba yu ku na yuchire. Hütsüeko, ihsa akang la, nü ko i, azikyah mükang yeba si nyitsarü tong lile. Hütsüeko, azikyah kano müthe, ihsa Tingsang Town ko, nührü te müyo ile la, Paul-nü yoba ro de yore. Hütsüeko Tingsang Town Baptist lithro la, nührü khürü hiba bekhyah, aya, ih nengdang yore tsü-i ko yokhala mülichi. Hiba Tsingrangba yu lanü yore. Azikyah kangnung müdhe. Azikyah thsanung müdhe. Parü jingla linung müdhe. Parünü khüdisü nü nyamtange. Parünü khüdisü nü khyang atsa mütsa chonge. Nü azikyah linung müdhe. Nü hütsüroh-i, nang nührü khüdu thsanung kohle. Nü gazetted officer khüdu thsanung kohle. Nü politician la thsanung kohle. Lang papa la lang nührü thsanung kohle. Ta, nünü Tsingrangba mümüdhe. Azikyah kangnung mümüdhe kang, nü chiji atsaba thampe nung we. Te kya ashin male, nü nengdang. Hütsü te long run male te nünü. Ate thsanung, akapung lanü, thampe nung ba tsü. Hütsüeko Tsingrangba müdhe. Ate gazetted officer, ihnü nyitsarü müjemünga te, shirütako. Ihrü shangrüti, ihnü nyitingchwe. Arüh te le, te nü yore. Nü azirü nguba tsü, nünü mah-o, Tsingrangba müdhenü, Tsingrangba lümchung la tsünü, ko ko disi Tsingrangba ta chachachinü, ko azikyah kang nyitsarünü nü mükichinge, nyitsarünü nü hütsüroh mütsa du chonge, Tsingrangba tsü ta chachachinü, ko nyümong khüdu Tsingrangba-nü, Sangtamrü michah tu mah, kanyesüla, parü hütsüroh-i hungbarü michah sü, Tsingrangba-nü nü tümüsunung. Ko Tsingrangba ta sü hütsü. Hütsüeko hiba nyangya. Nyitsarü khüdi sürong nü lirünü. Nü kang, ih akang la hütsüroh-i. Mütse müla hi rode. Hiba Tsingrangba yu lümchehnü. Tsingrangba yu lümchehnü. Ih akang hi Tsingrangba yu e. Ih akang hi Tsingrangba khyang tu jünung e. Khüdisü chongcha ronye. Khüdisü family ronye. Ihnü mümütsenung e ko khala. Ihnü Tsingrangba hütsüroh-i peku mübünung. Ihnü mungku dikehrü peku mübünung. Ta, arüh khyang nü mung jünung. Ih müdheba kun arüh khyang thase thsanung, ko ihrü lithro hi, ala tu peku, hütsüroh-i, thimüsunung e ko, sürünü chenya, hiba Tsingrangba yu, with a constructive, lümlong hütsüroh, hütsüba halanü nyichehnü, ihsanü kherünü, nyümong khüdu, ihsa Tingsang Town Baptist lithro, chenya, lang anyüh lanü zikeh yanung, atu la lang anyüh lanü zikehnung, ta chenya ihsanü, hiba lümlong hi müliko khala, ih la hütsüroh-i yu süthsarü tsü, ihsa ih lang la nguchinung, ih la hütsüroh-i amüdhe, nü nung lirü tsünü, sümütsata, ih changchanü nguchinung. Tang khürünü, ya, ih la hütsüroh-i, arüh te nü ya tsau tsü, ih changchanü nü thsanung gyo. Nyitsarü sangsa changrarü ba mah ra. Asithsarüti, scholars, philosopher, amüdherüti, yuchungrüti, hiri asang, pathsa pathsa changrate la. Ihsa Tingsang Baptist lithro ta chapürü ba mah ra. Ihsa Tingsang Town Baptist lithro tsü, adela changwa ko mah ra. Ta hiri, amüdherü, asithsarü, ko hütsüroh-i, yuchungrüti, hiri, müchang ko khala. Aya, ihrü mungku dikehrü khyang, ihrünü chonung. Ihrünü lümlong jünung. Ihrü müdheba sithsaba, ihrünü, ihrü ni bekhyah. Amükang la mütsi sohnung. Ihrünü arüh khyang hütsüroh-i, thimüsunung. Kuthsi nü dikehko, lümlong nü dikehko, dangkhidangnang nü dikehko. Ihrünü thase thsanung. Chenyang hütsüroh-i, nyitsarü khüdinü, hiba lümlong liro, nührü kukhi liro amüwanung. Ko Tsingrangba-nü mükyaba tsü, hütsü tu mükyare. Tsingrangba-nü la, kuthsi müchingre ko. Nührü licho kushiro ati kuthsa liba hiro-i changko müyore, Tsingrangba-nü. Tsingrangba-nü nührü lümlong atsa liba tsü, hiro-i changko müyore. But ihsa palu hinü tu, chungche Tsingrangba khyang jünungba. Ihsa palu hinü, hütsüroh-i, achungche, hütsüroh-i, Abüdongba khyang, ha kushi jünungba, ko Tsingrangba-nü, tsütare. Tsingrangba-nü, hütsütarü bi yangchire. Ihsa Tingsang Town Baptist lithro la, kudong nyerü, sita nyeta liko linung e, tsiketa liko linung e, ta sita nye sa ko lanü, chingchang khüdu la mülinung ko te ba bekhyah. Khürü achingkyuba, khürü atsingba, khürü atsingba linung e. Tanye, achingkyubanü, talümnü, nü pake nü ba, nü rükukin talümnü. Ila achingkyurü parü müi pushe ko talüm. Ta Tsingrangba müdhe, nyümong khüdunü achingkyurü sü atsing khüdunü. Atsing rütinü, ting chachiko khala. Ya, arüh le chingla. Talümnü, Tsingrangba-nü nü atsingla müba, nü Tsingrangba müdhe achingla chüro sü ko. He, Abüdongba yanglih la la. Up and down le. Hütsü nyitsarünü müdhe shoba. Tsingrangba yanglih la, nühnü khüdi yade itsa linye. Akabong lanü achingkyu chonung. Ade, chungcha linü akabong lanü thade karonung e. Hütsünü, tesü tashang. Tesü yusa tachong. Tesü müdheba sü show off thsathsanü. Ta Tsingrangba te azikyah kangda. Aya. Abüdongba Tsingrangba te munglang te binü munglang. Ihsa akang nengdang kuzi tsü. Hütsüeko hiba nyangnya, ihnü atümung chonung sako, tsingyang nührü tsü thingde, khürüla, yeta smart sü pümrüba, anyi kanu smart ang, ade sü khunda anyi sü pümnung roye, tingkangla, nührü tsü thingde, khunda anyi pümrü sü te liyala, tanyi ihnü, bekhyah sü ashin sü mete nung hila nü thambe, hütsüeko ihsa, ronü, ihrü sü ro, Tingsang Town Baptist lithro la, züroko, Tsingrangba te, ichi kuki nü sü pare khüdu, yata Tsingrangba te, tangki, tangla nü sermon, cha, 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 da ba hi, Roma kuta si kya chano, Tsingrangba nü thali, tangki, tangla chano, Tsingrangba nü chodaba chano, cha, pe je shoba na hi. Hila yo wisdom ma, Tsingrangba nü wisdom je pe ichak choba, cha ta chak choba he. Hütsünü hita tsiki ni yore. Hütsüeko hi i müwale la müma, ta Tsingrangba nü romang thanye seven night. Romang thanye fasting chale ihnü techa. Ama la 12 baji la Tsingrangba nü chodare. Aya, tingsa de yo no ma, sha, chinang hütsü ihnü de yore. Khürüla, nyitsarü kutung thare la khen pishuro yore. Hütsünü Tsingrangba nü ihsa te hiba bekhyah, nührü nengdang tsü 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 hi lile. Ko hiba tsü tsü tsü, nyiko khang tape, kanye sünü nührünü, hiba tsü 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 tsü, nührü lümlong, la siking la hi chayonü, nührü akang ikila, ko de nührünü, te, hütsüri shanung, hütsüri pekutsinung, tsü de, hi lümcheng nü, ko Tsingrangba yula nü yore. Gari sü, achang kai nü ta, illustration yo. Gari hi, limit khüdu lila shanung se. Ila highest nü gari shanung 80. 80 tsü tsü. Dimapur la ma. O shang ya di ichang tsü nü. Pastor müwale nü shang ra de kang brake chare le ta de. Drong ra shang ba hi. Mütsa ka ba. O, hütsüri ihsa nü tsü. Lap cho nengdang. Hütsüri limit khüdu lile. Te sü hütsüri, mütsa nungba, hütsüeko ihsa apüm müyonye, lang lang ki ihsa chonarü nung che te hütsüeko, ihsa akang, kuki, nü tsuzarüti, nührü apüm Tsingrangba yu hila nü tutu cha nung ro, nührü apüm hila nü extra shuza yu ta sang nü, ta nyi Tsingrangba yu hi, azikyah tsü simple word, this is a kid, it's a symbol, ta ko de ihsa nü hiri, ire nü ma, amüwa no ila zele ko, apa la müzeko, hütsüeko ihsa Tsingrangba yu hi nü to. Nührü kuki, nührü akang, nü hütsüri amüdhethsü khüdi linye, hiba Tsingrangba yu extra te, sü te chonarü chinü, ta Tsingrangba yu hi nü tu final tsünü, hi azikyah simple word nye, hila tsü ta se sü zele, khata hila sü khangle, hütsüeko hi cha ki chira kenü, ihsa Tingsang Town Baptist lithro, li yo kangla, amüwa nung ne he, hiba Tsingrangba yu kuni chomüchire, Tsingrangba nü la, amüwa chang.